Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Удмуртиын арлэсь дышетӥсьсэ быръизы. Кин та элькун нимен данъямын, вералоз Валентина Русаева. Нош Татьяна Трофимова тодӥз, гожъяськонъя кыӵе куронъёсты тодэ вайыны кулэ Бадӟым удмурт диктантэз ӟеч гожтон понна. Быдӟым ожын бырем ожгарчилэсь лысьӧмъёссэ дораз, Можгае, вайизы. Яков Васильевич Векшин 311-тӥ стрелковой дивизиын ожмаськиз. Нылпи садъёсысь покчиосты выльысь «Выжы, выжы, выжыкыл» фестиваль огазеяз. Туэ со ньылетӥзэ ортчиз. 138 сирота пиналъёс туэ улонниос басьтозы, пусъе Кун Кенеш. Чакламъёсъя, кулэ луоз 116 миллион манет. 22 миллион манет лыктоз элькун бюджетысь, 94 миллион — федерал центрысь. Но чаклам коньдон мимен ӵошатыса ӧжытгес. Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Надежда Михайлова пусъе: та дырлы черодын 3500 егитъёс сыло. Соин ик, валамон, ужпум сэрттэмын луоз, тросгес коньдон висъяськиз ке. Югдурез капчиятон вылысь элькун кивалтэт парламентэ вазиськиз. Ӵектэмын вал квартираостэк сиротаослы 18 арес тырмем бере но нылпи юртъёсын улыны лэзьыны. Та ужпумъя катӵектосэз депутатъёс кутыны чаклало вуись сессиын. Улонниосты ӝутон ужпумъя вераськон мынӥз Нижний Новгородын. Эскеремын вал лэсьтӥськон удысэз улосъёсын азинтон юанъёс. Михаил Бабич кивалтэм улсын ортчись кенешонэ пыриськиз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Улосъёсын кылдӥсь шугъяськонъёс сярысь ивортэмын вал лэсьтӥськонъя но ЖКХ-я Россия министрлы. Михаил Мень но пыриськиз Россия азьмуртлэн Приволжск федерал округын оскем муртэныз ортчытэм кенешонэ. Быдӟым ожын бырем ожгарчилэсь лысьӧмъёссэ дораз, Можга ёросэ, вайизы. Яков Васильевич Векшин 311-тӥ стрелковой дивизиын ожмаськиз. Утиськем медальонэзлы луыса солэсь чыжы-выжыоссэ шедьтыны быгатӥзы. Яков Васильевич Векшинлэсь лысьӧмъёссэ «Дорога домой» ӵектос улсын Удмуртие вуттӥзы. Быдӟым ожын бырем ожгарчиосты Западно-Сибирской улосысь ожгар историяя центр доразы вуттэ. Удмуртиысь солдат 311-тӥ стрелковой дивизиын ожмаськиз. Быриз Карелиын. Ӵапак отын ужъёссэс нуизы «Хранители» отрядысь поисковикъёс. Благодаря, вот ещё раз говорю, этим солдатам, которые так стояли и, значит, держали вот эту вот карельскую часть нашу, не давали врагу прорваться, значит, она стала дважды Краснознамённой, орденов Суворова, Кутузова, имени, Петрозаводская дивизия стала. Поэтому вот эти звания она уже получила благодаря боям как раз на Карельском перешейке. Поисковикъёс тямыс ожгарчиосты шедьтӥзы. Ним-тулзэ тодыны быгатӥзы Яков Васильевич Векшинлэсь гинэ. Лыдӟыны быгатӥзы медальоназ утиськем гожтэм чуръёсты. Солы луыса Можгаын улӥсь Тамара Бернатовалы песятаез сярысь дуно ивор вуиз. Сейчас я передам родственникам записку предсмертную, по которой установили имя погибшего, и личные вещи, найденные при нём. Это кружка, капсула медальона, где хранилась записка. Мундштук. Яков Васильевич Векшин Кизнер ёросысь Новая Заря гуртын вордӥськемын. 42-тӥ арын со ивортэк ышемен лыдъямын вал. Со аре солы 21 арес тырмиз. Вераны кулэ, поисковикъёсын шедьтэм кыкетӥ ожгарчи Можгае, вордӥськем музъем вылаз берытскиз ни. Нырысетӥез вал со Уразбахтин Файзулхак Зарипович, со ватэмын городской татар шайын. И таиз кыкетӥ случай, куке Векшин Яков Васильевич ватэмын луоз городской шайын. Та ужрадэ карысь егит поисковикъёс но пыриськизы. Тросэз соос пӧлысь одӥг, кык, куинь толэзь гинэ ай «Долг» огазеяськонлэн ёзчиосыз луо. Но ӵапак таӵе пумиськонъёс ужаны, улосчиоссылы, асьсэ чыжы-выжыоссылы пайда ваён мылкыдзэс пуромыто. Мынам тоже потэ шедьтыны прадедме. Мон со сярысь номыре но уг тодскы на ай. Думаю, что найдём мы всё равно. Яков Васильевич Векшинэз ватозы южтолэзе, нылыз вӧзы. Нош соин ӵош шедьтэм кружкаез, медальонэз, отысь гожтэм чуръёсты утёз «Набат памяти» музей. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун кужмо юн экономиканыз. Нош Россилэсь азинлыксэ ӝутыны юрттозы туннэ школа партаос сьӧрын пукисьёс. Дышетон удысын али 40 сюрслэсь ятыр ӧнерчиос тыршо. 190-эз соос пӧлысь арлэн дышетӥсез элькун нимез басьтон понна нюръяськизы. Вожвылъяськонэ пыриськемъёс но вормисьёс сярысь Валентина Русаева вералоз. Всем участникам второго тура конкурса вручаются цветы и подарочные сертификаты. Дэри ёросысь Светлана Малых тямыс устоосыз пӧлы шедьыны ӧз быгаты ке но, соин со уг ӝожомы. Азьпалан трос вожвылъяськонъёс, конкурсъёс на. Пиналъёсты со суреданы дышетэ, нош матысь дыре ини нылпиосыныз ӵош дышетӥсь выль конкурсэ пыриськыны дасяське. Али ми тань тоже дасяськом, международный конкурс имени Нади Рушевой, на днях ыстом. Мынам нылы али исследовательский конкурсын участвовать кароз, кызьы тылобурдо образ удмурт театрын возьматэмын шуыса. Можга ёросысь Татьяна Михайлова шумпотэ ӵош ужась эшъёсыз понна. Уго ачиз но вожвылъяськонлэн «Лидер в управлении» ёрос люкетаз висъяськиз. Ӵапак со но шӧдон-быгатонлыкъёссэ эшшо но юнматӥз. Юнэсь вал конкурентъёс, соос туж сильныесь вал конкурентъёс. И соин ик шуисько, уровенез туж зол та конкурслэн. Малпасько, что кулэ и дышетӥсьёслы, и руководительёслы тоже. «Арлэн дышетӥсез» элькун конкурс арлы быдэ радъяське. Ӵапак со устоосыз пӧлысь устооссэ шараяны юрттэ. Вормисьёсты пӧртэм номинациосъя дунъяло. Это творческий, это личностный рост. И, как я сегодня уже сказала, это такой выход из зоны комфорта. И те люди, которые прошли это, они, во-первых, взяли на себя огромную ответственность, ответственность за школу, за свой коллектив, за тех детей, которые их отправляли на конкурс. Финалэ потэм тямыс дышетӥсьёс пӧлын вормиз Ижкарысь 80 номеро школаысь Наталья Котелина. Ӵапак со Удмуртилэсь данзэ утёз Росси конкурсын. Валентина Русаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун университет кылдэм дырысен 87 ар. Дышетсконни вордскем нуналзэ сӥё-дано ужрадэн пусйиз. Удмурт кун университет кутскон басьтӥз 25-тӥ южтолэзе 1931-тӥ арын пединститут бордысен. Дышетсконни усьтӥськемен удмурт филология, финно-угроведение но журналистика институтлэн но кылдон сюресэз герӟаськемын. Али татын 400-лэсь студентъёс тодон-валан басьто. Арлы быдэ 50-лэсь ятырез ӧнерчиос луыса пото. Нырысетӥ аръёсысеныз ик милям кылдытэмын вал нимысьтыз историко-филологической направление, кытын трос уж нуизы, кылсярысь, тодмо адямиос: Кедра Митрей но, шуом, Поздеева но Аполлинария Андреевна. И со дырысен милям институт ма ӟинтӥське, но огъя университетэн ӵош ми туннэ вордӥськем нуналмес пусйиськом, шуыны луоз. УдГУысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведение но журналистика институт кӧня ке ар ӵоже ини юрттэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилы Бадӟым удмурт диктант акциез ортчытыны. Татысь дышетӥсьёс авторъёсын гожтэм текстъёсты филологи куронъёсъя тупато. Нош акци ортчем бере ужъёсысь янгышъёсты чаклало. Туэ но номыр ӧз воштӥськы, гожтоно диктантлэн текстэз акци ортчоно нуналлы дась. Диктантлэсь текстсэ лыдӟонлы дасяны арня пала дыр кулэ луиз. Ӧнерчиос сое филологи куронъёсъя тупатӥзы. Соин ӵош тыршизы авторлэсь огъя гожъян амалъёссэ воштытэк кельтыны. Радио пыр гожъясьёслы куд-ог учыре туж секыт валаны кузь предложениосыз, шуом, сыӵе учыръёсы ми зэмзэ но предложениосыз, шуом, кык, одӥгез но карыны быгатӥськом, сыӵе учыр но луэ, но ӵемысь одӥг предложениез кык-куинь люкетлы люкиськом, соосты вакчигес кариськом, но ӵемысь луэ оборотъёссэ но куштоно луиськом. «Мынам Удмуртие» радиоез кылзӥсьёсмылы тодмо ини удмурт диктантэз лыдӟисьлэн Галина Горбушиналэн куараез. Толэзь дасям уженыз дышетӥсь тодматскиз ни: чакламезъя, гожъянэн шугъяськонъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. Диктантлэн текстэз пуштросэзъя но кылтырлыкезъя капчи луоз. Мукет аръёсын ӵошатыса, туэ текстмы герӟаськемын шаерлэн историеныз, тодмо адямиосын, кылем аръёсы текст эмоциональнойгес ке вал, вот таиз ӧжыт, ну, публицистической шӧмыз шӧдӥське. Туэ шонер гожъяськыны быгатэмзэс эскеронэ тужгес но мылокыдо пыриськозы УдГУысь удмурт филологияя, финно-угроведенияя но журналистикая институтын дышетскисьёс. Ньылетӥ курсысь студентъёс, кылсярысь, группаенызы акцие пыриськыны дасясько. Мон ачим удмурт бере, мыным тунсыкогес, конечно, удмурт диктантэ пыриськыны, потому что удмурт калык ӧжытгес ӟучезлэсь, и чтобы тросгес адями мед люкаськоз, чтоб тросгес калык мед гожъялоз, мед тодоз со диктант сярысь, соин ик эшъёслы но озьы ик верасько. Кылем арын мон тоже пыриськи, соку мынам вал 87 балл. Таяз арын мон малпасько нош гожъяны и тросгес карыны аслэсьтым баллъёсме. Туж кельше, малы ке шуоно, Отын возьматӥськод вань аслэсьтыд тодонъёстэ, кызьы тон тодӥськод правилоостэ, котькуд ар пыриськиськом, нырысь ик дасяськиськом со диктантлы, правилоосты повторяем. Гожъяськонъя куронъёсты выльысен тодэ вайыны дыр вань на. Диктантлы текстэз дасясьёс тужгес саклык висъяны ӵекто деепричастной оборотэн герӟаськем правилоослы. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 600-лэсь ятыр ӝожтӥськонъёс вуэмын Роспотребнадзоре ЖКХ ӧръя миым. Бадӟым люкетэз соос пӧлысь Ижкарын улӥсьёслэсь. Адямиос тросгес ӝожтӥсько платёжкаосын пуктэм дунъёсъя. Со вань вазиськонъёс пӧлысь 86 процентэз луэ. Роспотребнадзорысь ӧнерчиосын ортчытэм чакланъёсын но улӥсьёслэсь эрикрадъёссэс тӥян учыръёс шараямын. Соос бӧрсьы 100-лэсь ятыр протоколъёс гожтэмын. Административной кыл кутон улэ кыскон вылысь 130 пала ужкагазъёс дасямын, 900 сюрс манет пала штрафъёс гожтэмын. Нош вытъёсъя юанъёсты вань ке, ӧнерчиос доры вазиськыны луонлык вань ӵуказе. Удмуртарняе но кӧснуналэ инспекциын усьтэм ӧсъёс акция ортчыто. Со быдэс кунын ялэмын. Та нуналъёсы черодъёс кылдыны кулэ ӧвӧл, огдыре трос ӧнерчиос ужало. Соос ик валэкто, улӥсьёс ӵемгес вазисько пӧртэм пумо вытъёсъя юанъёсын. Усьтэм ӧсъёс акция вуоно толэзе но, 23-тӥ, 24-тӥ оштолэзе ортчоз на. Туннэ сямен ик ӧсъёссы усьтэмын луозы вань ёзэтъёслэн. Тудву кошконозь трос дыр ӧз кыльы ни. Ӧнерчиос верамъя, со шаерамы оштолэзь шорын кутскоз. Элькунын тудвуэз пумитан ужъёс радъямын. Ёросъёсын шимучыръёсъя комиссиосын кышкытлыкъёслэсь утиськонъя ужрадъёс ортчытон сярысь вераськемын. Дэбес ёросысь гурт администрациын но югдурез чакласа возё. Дэбес черкогурт Чупчилы матын. Тулыс шур ӵемысь паськыт ӧръяське. Дэбесозь ик отысь ву ӧз ке но вуылы, солы матысь Малая Чепца гуртысь коркаос ву улэ шедьылэмын ини. Туж бадӟым Чепца потэ вал ӧрысьтыз, и туж бадӟым затоплять карыны вал, туэ куинь-ньыль ар сокем ӧз но, ну, сяно, гулбечазы но, тани, пол выложазы но вуылэ, но малы ке тас уг кошко озьы ик. Кык корка озьы ик пуко, ярат аслы, видимо, ну, шулдыр татын но. Ну, со дыръя поттылӥськом, юрттӥськом. Нош куазез эскерисьёс шутэтскон нуналъёсы ини тудвуэз матэктытӥсь куазь сярысь верало. Кӧснуналэ нуназе 2 градусозь шуныт луоз шуыса оскыто. Уйзэ но сокем уз кезьытскы ни, термометръёс 10-15 градус возьматозы. Кӧснуналэ нуназе 2 градусозь шуныт, арнянуналэ 0 котырын. Ижкарысь Калыкъёслэсь эшъяськон юртсэс тырмытӥзы лудкечпиос но ӟичыос, батыръёс но италмасъёс. Татын ортчиз ньылетӥез «Выжы-выжы-выжыкыл» фестиваль. Быгатонлыкъёссэс возьматӥзы ёрос центръёсысь но городъёсысь удмурт кылэз дышетӥсь нылпи садъёс. Пичиос финн-угор калыкъёслэн выжыкылъёссыя сценкаос дасязы. Ижкарысь 112 номеро нылпи садысь усточиос «Эштэрек но вумурт» удмурт мадья пуктэм сценказэс возьматӥзы. Та садысь нылпиос котькуд ар пырисько фестивале. Пӧлазы чылкак удмуртъёс кык пинал гинэ. Визьнодасьёс артист быгатонлыкенызы ӵош нырысь ик тыршо пиналъёслэсь удмурт кылын вераськыны устолыксэс. Ӟуч пиналъёсыз туж умой дышетыны луэ фольклор вылын. Зэмзэ но соослы со туж матын луэ. Тани выжыкыл кутомы, да, выжыкылъёсты но туж ярато, лыдӟиськомы трос, Лопшо Педунь сярысь но, мукетъёссэ но лыдӟиськом, легендаосыз но лыдӟиськом, тани ми туннэ пуктӥмы «Эштэрек но вумурт» легендаез. Пиналъёс та борды, нырысь ми сое пуктӥмы ӟуч кылын. Собере ми сое тупатӥмы, берыктӥмы удмурт кылэ, вакчиятӥм но пӧрмытӥм тани туннэ, кудзэ учкимы. «Выжы-выжы-выжыкыл» вожвылъяськон фестиваль «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськонэн нырысь ик Ижкар понна кылдытэмын вал. Берло ньыль арзэ со элькун инлыкен мынэ. Ужрадэ каръёсысь но ёрос центръёсысь удмурт кылэз, удмурт йылолъёсты дышетӥсь нылпи садъёс пырисько. Туннэ ми лыктӥмы выжыкыл возьматыны. Нимаське... Василиса, кызьы нимаське асьмелэн выжыкылмы? Коньы. Пичи ныл но коньы пиос. Пичи ныл но коньы пиос. Кык арня куспын ми та выжыкылмес дасямы. Нылпиосын ми ужаськом удмурт кылын, удмурт сямен вераськиськомы. Туэ элькунысьтымы 22 нылпи садъёс вожвылъяськизы, тямысэз финалэ потӥзы. Пичи Пургалась, Алнашысь, Глазовысь но Ижкарысь егит артистъёс мылокыдо шудӥзы финн-угор калыкъёслэн выжыкылъёссыя пуктэм сценкаосын. Ваньзы соос пӧртэм номинациосъя призъёс басьтӥзы. Азьланяз фестиваль улосвыл куспо луыны быгатоз. Удмурт нылкышно кенешмы ӟеч кусыпъёс тани тупатӥзы Башкортостанэн, Татарстанэн, и милям вераськонмы вань, оло, азьланяз тани Татарстанысь но нылпиос пӧлын нылпи проектъёсмес ми азинтом шуыса. «Выжы-выжы-выжыкыл» нылпи фестивалез «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськонэн ӵош радъяло Удмуртиысь йӧскалык политикая министерство, Калыкъёслэн эшъяськон юртсы, «Удмурт кенеш» огазеяськон. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре вордӥськонэ. Ӟеч луэ.